Kilumbu ya lumingu yayi, beto ke sudikisa beno façon conseiller Martin Solo kuzaka sudikisa beto, na binzonzolo beto landakani, banzila yina tata Nguvulu me katuka kusala na kifumu, na mvula 2 a me katuka kusala. Nzila ya ntete, ya kele rond-point Coca-Cola, tii na rond-point Bwima. Beto kele na route OEBK. Yawu yayi nzila salamaka déjà na façon mosi ya mbote. Ko na mona bilumbu yayi, ba ke na kubokila tata Nguvulu na bankumbu mingi mingi. Bayankaka ke na kubokila ni Stanley, Bula Matadi, bayankaka Bukwa Busantu, bayankaka le sauveur de l'humanité ya Kongo Central, parce que bisalu yayi ya me pesa kiese na nkangu ya mvimba. Beto kele na avenue Badu wa Badu, avenue Mavinga. Bisalu yayi na mvula 2 ya mpamba ya tata Nguvulu Grâce ya Bilolo. Bampangi ya luzolo, bampangi ya Vincent, mu ke na kutubila beno banzila mingi. Nzila yayi ya Énergie ya ke na kunata beto tii na La Tortue. Nyonso yayi tata Nguvulu Grâce ya Bilolo. Na mvula 2 na ndi na kifumu, beto ke na avenue La Pigalle, clinique Kinkanda, kwa kuna commune ya Nzanza. Nzila yayi tata Nguvulu katukaka sala ntenga ntenga. Beto ke na kutubila beno, awa beto kele na entrée Sebo, samu nge kuma na mama Olangi. Nzila yayi, yawu yayi beno mosi beno ke kumona na meso ya beto. Bisalu tata Nguvulu me sala, na yina ani ke na kusala. Nzila ya ke na kunata beto tii na Assemblée provinciale ya impa, yina ke na kutungama kuna. Beto kele awa na commune ya Nzanza, juste na entrée du camp. Voilà. Nzila ya ke kwenda tii na pompage kuna. Voilà. Ya beto ke na kutubila beno bampangi ya luzolo, tata Nguvulu Excellence Grâce ya Bilolo ke na kusala banzila mingi. Me sala mpe banzila mingi. Nzila yayi, yawu yayi beno mosi beno ke kumona na meso ya beto. Ani kele champion des champions. Yawu yayi kisalu ke na kumonika na meso ya nkangu. Beto me ndimi yawu. Parce que beto mosi, beto ke na kumona.